Azul i inelmaden d tnelmadin n uswir wis sin, hay-aɣ didun ɣer temsirt n tɣri, tasugert tis snat, adlis Tifawin a tamaziɣt. Azwel n uḍris-nneɣ, Turtit n tinmel. Tfrat didi. Ẓrat tawlaft-ad. Mad tẓerram ɣ tewlaft-ad? Mad tẓerram ɣ tewlaft-ad? Alla swingmat. Ayyuz, llan gis inelmaden. Llan gis inelmaden, d mit yaḍnin? Ayyuz, llan gis awd isekla. Llan gis isekla, ayyuz-nnun. D mit yaḍnin? Mad ijran i isekla? Ayyuz, ḍern ifrawn n isekla. Ttukksen-asen ifrawn. Ttukksen ifrawn i isekla. Ayyuz-nnun, ayyuz-nnun. D mit yaḍnin, ma sul tẓerram? Mani ɣ llan isekla-ad, mani ɣ llan? Ayyuz, llan ɣ turtit, llan ɣ turtit, llan ɣ turtit. Ayyuz. Tfrat didi, ad nẓer aḍris-nneɣ. Iɣ ur ta nɣri aḍris, ad tẓrem azwel. Tinim asqun gras, niɣ jaras, d ulaf. Turtit n tinmel. Mkelli tennam gamli, isekla-ad llan ɣ turtit, turtit-ad tella ɣ tinmel. Turtit n tinmel. Tfrat didi, ad ɣreɣ aḍris s tɣarast iẓdayen, s yan imik, afad ad didi teṭṭfrem agumay d imḥasen. Ittas-d s cxaṭn d usemmiḍ d unẓar. Isem-nnes imir n umwan. Xmi ittadf turtit n tinmel-nneɣ, isekla ttekksen arruḍ-nsen azegza. Nettaf g turtit-a aṭṭas n wanawen n isekla. Ina d urtan, inin d izmurn, tinin tiṣefṣafin, ku aseklu mamc igga. Ca d aquḍaḍ, ca d azegrar, ca imɣar akd tmurt. G yimir n umwan, ittṣuḍ-d usemmiḍ, iɣeṭṭer afar g tmurt. Ijerru-t da d diha am ifuras. Seg ssenni isḍaw-it g ujenna am ijḍaḍ iwraɣen. Ayyuz-nnun. Ɣilad rad nɣer aḍris-ad s tɣarast yuɣdn ifessusen. Turtit n tinmel. Ittas-d s cxaṭn d usemmiḍ d unẓar. Isem-nnes imir n umwan. Xmi ittadf turtit n tinmel-nneɣ, isekla ttekksen arruḍ-nsen azegza. Nettaf g turtit-a aṭṭas n wanawen n isekla. Ina d urtan, inin d izmurn, tinin tiṣefṣafin, ku aseklu mamc igga. Ca d aquḍaḍ, ca d azegrar, ca imɣar akd tmurt. G yimir n umwan, ittṣuḍ-d uṣemmiḍ, iɣeṭṭer afar g tmurt. Ijerru-t da d diha am ifuras, seg ssenni isḍaw-it g ujenna am ijḍaḍ iwraɣen. Tanemmirt-nnun, ar tiklit yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.